Fetelîyayîsê ma dewam keno dewunê Kayserî de. Ma be xêr dayê. Xêr, selamet. Wes a, se kena, zametune kî vênena? Zamet mevîn, ma rind îme. Rind a? Ewla rind a, rind a, rind a. Rind îme, he. Haqa sikir ke rind a. Namê to çik o dayê? Namê mi Zeynep a. Zeynep a? He. Se kena dayê nîya? He? Van no çik o, no, non, nana çik o? Pêser. He, non pêser, o kî bî nerm uyenîme îşte. He. He. Dare kuyo, dare çin o? Ha? Van dare çin o, leganê çin a? Leganê? He. Mîr teyro, mîr. Mîr teyro, berd. Berd, berd. Leganê berd a, mîr tede bîyo, berdo. Berd, berd. He. Dayê, tenê xo ser qesey bike, dewe de çi esto, çi çin o, ti se kena? Se kenîme, ma reşberî de uğraşmîme, ma malcîn de uğraşmîş bîme, ma dew de mendîme, ma şehr de nêbîme. Ma îta yaşamîş bîme. Şehr nî, şeqê îta? Ma çor serrî kî şuynîme. Çor serrî sonê kotî? Şuynîme Anqara. Anqara de manenê? He, he. Sona zimistanî. Şuynîme, usar yênîme. Sona uza lê domonu? He, domanê ma estê uca. Uza çutir damîş benê zimistan Anqara de? Sima nika mise dewe? Nê, ma damîş benîme. Cayê ma rind ê, germ ê, dorqazê ma estê. Anqara de kot nîsenê ro? Ma NATO de nîşîme ro. Ya. Ha. NATO de nîsenê ro. Ha, domanê ma estê, warê ma. Domon çi îş kenê? Domanê ma îşan der ê. Çik der ê? Gurî. Îş der ê, îş. Îşê xo çik o? Tay panqe der, tay öğretmen ê, tay xîş. Maşallah, maşallah. He, domanê ma gurî. Çond domonî estê? Dayê? 10 domanê ma est. 10? He. O, maşallah, maşallah, maşallah. Çond çênê, çond lajî? Şeş lajî, şeş çênê, çor lajî. Nika îk de çip a çip ma rê namê pêrune bese kena, morena? Moron. Vaze. Pîla ma Meyrem a. Onê guçî Hatîce. Qize de. Qizler de. Onê guçî Hasan. Guçî, guçî çik o dayê? Guçî çik o? Qize, qize, guçik çin o. Qize. Ya. Pîla xo Meyrem a. Ha. Ama qica hay Hatîce. Ha. Qica î kî Hesen o, lacek o. Hesen o, ya. Ha. An qica Hesen Arîfe wa. Ya. Ha, qica Arîfe Musa o. Qica Musay Doğud o. Ha, qica î Gulzar a. Qica î Gülay a. Qica î Songül a. Qica Songülî kî Mustafa o. Mustafa o. He. En qizê xo Mustafa o. En qizê xo Songül a. Pîlê xo Mustafa o. Pîlê xo Mustafa o, qizê xo Songül a. Ti kara dayê domonunê xo rê kamê selamunê xo rusnena, birusne, ra ame esta eşîr. Selam xo îşte domanan xo ra selam kono. He, lacan ra, çênan ra selam kono her kese. Pêro Anqara de. Pêro Anqara der ê. Ha. Ti kara Anqara selamunê xo rusneme, dayek selamunê xo rusnay, domonunê pêrune rê selamunê xo rusneme. Nîyade, muamak rind a. He, he. Rindêna xo hurên der a, dewe der a, haqa sikir, nîyade uskava potono, wenê, simenê, rind o yanî. Durumê xo rind o. Dayê, daha de xatir ve to.